Alung kuh kni bi bang mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang khăp ing nit ne kmei kiăng đung đĭ hŏng klei ruă rui krăp nit mông krăp hil bĕ kơ ană ƀuôn sang čar kmar ta dôk kni klei pap nai ñai. Yua anăn klei anei mĭt wa ah, mrâo hruê đăm brei kâo mâo pơhiăp ƀing ayŏng adei mĭt wa kơ plei pla tơdôk anih čar êngao, kơ bruă ngă hăng tui duah, kơ bruă hăng klei gêh gal klei bhiăn kơ ană mnuih. Yua anăn hơnei lu mnuih kơ ană ƀuôn sang kơ anih huyện Čư̆ Pưh, leh dŏng kơ huyện Ia Grai, mâo anih kơ huyện Čreo, huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai, mâo klei hơnei lu. Tui mguah anei lĕ kâo hiăp tăm ƀing tơdeh kơ mơh kơ anih xã Êa Beng. Ñu mâo ruă rui kơ tơlơi knŭk kna tui kiă kriê pah ma, nao pah ma, kiă pah ma mơh. Anăn ñu lĕ hiưm pă lĕ ayŏng ah, kơ bruă anei lĕ kret lĕ mơ̆ng brei mtih ƀuh ƀuh, msĕ hơnei. Anei hiưm pă lĕ ƀing knŭk kna đa bia deh dŏng mơ̆ng lian klông lian. Leh dŏng nao wê ta, nao jah ma, kiă tui nao pia ñu lĕ. Anăn kơ lĕ pih păng, kơ lĕ anei ih ƀuh yơh, tơdah ih ƀuh dăm sâo ñu rŭng, anih anăn ñu mâo lâo yơh. Yua kơ lĕ, kơ bruă anei lĕ mâo dăm brei mtih ñu ƀu rŭng ôh, ră anei lĕ ñu rŭng lĕ, ñu kiă tui wê kơ ană ƀuôn sang ta. Anăn anei mĭt wa ah, kơ klei đăm brei, kâo mâo pơhiăp tăm, čăm mơ̆ng Mi Việt Nam kâo ka pơhiăp tăm ôh, anăn ayŏng adei mĭt wa tơdeh kơ plei pla, čar kmar dih. Săm kâo hiăp tăm ƀing lăn čar tơpel tơngao dih ră anei anăn ƀing pôl Yuăn, yua ôh pih nao bang yơh. Ƀu thâo nao bang ôh. Leh dŏng ñu nao pơ anih Washington DC dih lĕ ñu nao plư kơ lĕ yŭng kơ ană ayŏng adei ƀuôn sang ta pô đuč anăn ană ƀuôn sang ta ñu tưm pnăp săm ñu klĕ pă pôl kơ ñu nao pô khôi anăn ñu sosial đuč. Yuăn kơ pih păng ƀing Mi mơ̆ng pôl arăng tơ mă bruă ră anei lĕ arăng ƀuh kơ hơdră kơ ñu ngă. Anăn anei tŏ mơ̆ng anei pnăp dơ̆ng mĭt wa, mâo arăng iâu mĭn pôl lăm lơ 21. Lăn čuh. Tăm dih, arăng hiao mâo pơƀut kơ ană čar kmar ta, tŭ anih, kơ tơngao kiăng gŭm gôp. Săm mâo đa nao, đa mâo nao ôh. Leh dŏng truh pô, pô djă bruă, pô kơ pôl kơ sang jơnum. Mâo trŭn pơ anih čar Thái. Leh dŏng truh Campuchia, ră anei ñu păt lĕ pơdih lĕ iâu tŭ mtal ƀar mnuih ƀing mĭt wa, ayŏng adei mâo kña Dega ta tŭ anih, čar tơngao dih. Gŭm gôp, mă bruă, kiăng sa jih sa jơlan. Yua anăn ƀing ñu mâo črông sai kơ ruă rui, tui yơh mâo ơi khua, pô djă bruă phŭn hlâo. Anăn arăng lĕ kơ ñu, ñu lĕ anei, yua lĕ kơ lĕ bruă anei kâo pơdah leh. Yua ƀu mâo ôh arăng tŭ čum. Ƀing anih wê săn quốc hội Mi tŭ čum ôh, kơ bruă kâo pơdah leh. Ñu lĕ anăn, Yuăn pia anăn tổ chức anăn ñu yua hôm reh. Yua kơ lĕ ƀing ih ƀu mâo tŭ čum ôh lĕ, kơ pôl ƀing chính phủ Mi, čô tŭ čum kơ mei pơdah bruă leh. Anăn ñu lĕ kơ lĕ, pô pôl bruă, ñu lĕ anei yua dah ih ƀiă ka ƀu jơlan ôh. Anăn ñu lĕ. Yua anăn ta pơmĭn mơh klei anei mĭt wa. Yua kơ lĕ tơ Mi, ñu pô phŭn Mi lĕ ñu lĕ ih ƀiă ka ƀu jơlan. Yua anăn ta ƀuh ih jing, ta dôk kơ jơlan. Yua anăn mâo dăm brei dăm dih, ta dôk mă bruă, ta mă bruă, bruă arăng đuč ayŏng adei ah. Anăn kâo pap ñe yơh, ta ƀuh lu kơ klei soh sat. Lu kơ klei ta ngă bruă thâo jing kơ ană ƀuôn sang ta. Yua anăn ană ƀuôn sang ta lu kơ klei knap mñai. Leh dơ̆ng, ană ƀuôn sang ta ur krao, ƀu mâo pô hlei čuă čơmưng. Ană ƀuôn sang ta dôk sang krư̆ mnă, ƀu mâo pô hlei ôh tui mă anăn ƀĭt brei tơgơ̆. Yuăn anăn ră anei hiưm pă lĕ tŏ mơh rei anei, mơ̆ng anei pnăp dơ̆ng. Hơnei arăng tŭ kñăm, mă bruă kiăng gŭm gôp kơ ană ƀuôn sang ta. Anăn ñu mthưr kơ ană ƀuôn sang ta, pô pôl bruă, djă bruă, ƀơ̆ng kah pôl sang jơnum. Ñu lĕ kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña ta dôk čar tơngao dih, grăp tiểu bang, grăp anih. Čar Mi dih, đa Raleigh, đa Charlotte, đa Greensboro. Leh lu anih pơkŏn đa Canada, New Zealand, Phần Lan, djăp ih. Arăng lĕ ih mâo gŭm gôp, anăn kah arăng thâo mă bruă. Anăn dăm brei dăm dih ƀing ih dôk mă bruă, ƀing ih kiă tơ kơ arăng đuč, ih ka thâo bruă ih pô. Knŏng arăng đuč nao pnăp, săm anăn ih ră yă, săm rup arăng nao pnăp. Ƀơi anăn ta kleh mĭt wa. Anăn kâo mâo mơh kâo pơhiăp tăm, bro mguah anei mơh, mguah jing mơi yơh kâo hiăp tăm. Pă ñu dih pluh sa ƀông. Anăn ñu lĕ kâo lĕ hiưm pă lĕ ƀing mĭt wa ayŏng adei tơdôk čar Mi dih, ƀing ih mâo pran jua leh gŭm gôp hăng tơlơi quốc hội mă. Anăn ñu ƀuh mâo nah ñu lĕ, bro anei mơ̆n thâo ngă hlâo, mâo ngă ƀai leh hlâo dih ñu lĕ. Ră anei tơ skai pô tơpul djă bruă sang jơnum čar Mi prŏng anăn lĕ, anăn ƀai hơnei mâo črông sai, mâo dôk mâo gô dưm bruă leh, mâo anăn leh. Săm anei lĕ grăp đĭ tui yơh bruă ta anei anăn ñu lĕ. Đưm đă hlăm ƀu mâo ôh ti anei. Anăn kâo lĕ djŏ yơh tơdah ƀing ih thâo ngă anăn lĕ mơ̆ng anei pnăp ta săm mâo plei pla ƀuôn sang ta anăn mâo klei čang hmăng. Tơdah ta djă bruă, ta mâo phŭn kha ôh, čô lĕ čô nao mă bruă công ty, čô lĕ čô dôk sang, čô lĕ tơlơi anăn yơh Yuăn ñu mưč. Tơlơi anăn ta mă bruă anăn ta thâo djru kơ ană ƀuôn sang. Khă dah ta dôk pơ čar Mi dôk, dôk čar Prăng dôk, dôk čar Thái dôk. Pih păng bruă ta lĕ ta ngă ha čô ta đuč, ih ƀu dưi ngă ôh ayŏng adei mĭt wa. Ta khŏm mă tơpul. Wăt klei đăo ta ka khă dah lĕ kông čiăng mục sư tơ mơh. Tơ ih ngă mục sư ƀu mâo pô jơnum hơgĕt ta tŭ yua kông mục sư lĕ. Kông mâo tŭ găt klei đăo. Pơ tơdah ta sa čô krŭ, ta lĕ ta khăp kơ ană ƀuôn sang, ha čô ih đuč ih đuč ñu, tơ ih đuč ñu, ih djŏ ayŏng ih, tơ ih, ta ih mâo prăk anei yơh. Yua dah rnuk ta anei ñu yua kinh tế với chính trị ñu phải đi đôi. Anăn lu ayŏng adei ta lĕ ih ƀuh, kâo ngă chính trị đuč kâo. Lĕ đuč mĭt wa, khăm mâo kinh tế mơh. Kâo ƀuh mơ̆ng tơ tlaih tĭp ta ană mnuih ƀă la anei. Ta kiăng ngă hma. Hiưm pă? Ta ƀuh mâo asei, kăn djă êa lĕ mơh, añ tui mơ̆ ta čŏng tlĕ. Ih khăm mâo pran jua, ih khăm djă asei, djă êa, ih pô, ih ta čŏng tlĕ. Mdih yơh. Yua anăn tlaih tĭp ta lĕ ñu yua anăn, ñu yua kinh tế với chính trị phải đi đôi. Kinh tế lăm kăm dơ̆ng pơhmă ta ƀă la anei, yua ta tĭp ƀă la anei. Ta dah mă mŏk kơ mâo êa sang, mâo êa ñĕt kơ mâo kơ thâo đuaĭ anei yơh. Anei lu kơ ƀuh, wăt pă Việt Nam kơ kaĭ mâo kâo kiăng ngă prăk đi čar u, ñu kâo đăo đuč ñu lĕ ƀuh yơh. Či lĕ đăo lăn ala pih, mâo tê jel. Ruă ruê tlei brei hiam kăn sŏng. Lŏng nơ mŭt brei sang člŭm kơ Yuăn yơh. Ih ƀuh yơh, mơ̆ Yuăn gĭt gai. Hiưm pă lei anăn, ta kiăng ta dah pă Yuăn pia tơm đặt câu hỏi hiưm pă. Đức tin anăn. Đức tin ñu yua hành động hă, đức tin thụ động anăn. Anăn yơh, lei đăo jih. Lei đăo kơ thâo pưk ôh. Pơ kơ prăk kơ đi čar, kơ đi čar anăn lĕ tlĕ yơh, ƀuh mâo kăp. Tơpă ih kiăng ngă prăk sang lu ayŏng adei ta ruă ruê. Mâo ngă prăk đi čar mă mâo nah, nô ah, čô ah ñu lĕ, mĭn mĭn ñu tơ pơmĭn. Kâo thâo mă đưm dih, kâo tŭ pơtlê ñu lĕ. Kâo đuĕ hiu gui hrăm ar wă kiăng tăm yơh, gui hră tài liệu năm biă, ar wă kiăng gui tài liệu tăm mĭn mâo biă tăm ptâo năm yơh. Anăn ană ƀuôn sang kiri pê ta. Săm tŭm pih păng prăk anăn Yuăn pia đô song, đô song đô biển pih yơh. Yua kơ lĕ. Prăk anăn ngă yơh, dah yơh. Ƀu truh ôh ƀă kŏ prŏng pih. Knŏng nao tŏng yŏng đuč, brei pơ Yuăn, Yuăn đun ƀơ̆ng čih. Yuăn dăp pih. Ƀu djŏ Yuăn pia dah pơ kơ prăk kơ ta ôh. Yuăn ñu thâo, tơdah ñu dah pơ kơ ta anăn kơ thei arăng lô kơ pô tăm yơh. Yuăn arăng thâo ta lĕ jing mnuih pô lăn. Pơ ƀing Yuăn klin lĕ ñu thâo mâo lăn ôh ñu. Ñu đòi nhân quyền mơh ñu, đòi tôn giáo mơh ñu ƀuh yơh. Tơdah lĕ lăn pô mă lăn anei čri pê ta. Sơkông anăn lăn ta mơh dah ta yap yap ƀiă. Tông keng ti tŭ tông keng kơ Quảng Trị ti bi mă yap anăn lăn ta mơh. Ti ñu mâo ñu trŭn mơ̆ng Trung Quốc ti ñu mâo pă. Săm ră anei hiưm pă, arăng ktuai phŭn akha anei jing sĭn ta jing pô phŭn pô lăn. Mă prăk brei hăng nao. Kŭm gŏp. Hăng klei ră anei tăm lĕ luh, hăng klei ƀing ruh, ñu mplư kơ tăm ôh. Hă anei lŏ ƀu djŏ rĭng, ayŏng adei mĭt wa ta tŭ pơmĭn ôh, arăng mplư. Wăt kơ ană čar kmar mâo tŭ pơthai, mâo mplư kơ mei. Hă anei thâo mơh. Lu ñu ƀơ̆ng lĕ ană ƀuôn sang ta. Yua kơ ƀing Hmông. Ƀiă blan Hmông nao, ƀiă blan ăp stang nao, lu čar arăng tŭ pơthai, ƀiă nao, ƀiă nao čar mei dih. Yua kơ ană Hmông tơña ta ƀuh, arăng ƀuh, tŭ čŭm lĕ. Ƀuh mâo nao čar 2 thŭn, sa wăt nao tŭ ƀuh sang, ƀuh sang. Đa ƀiă mâo 2 thŭn mâo sang, đa ƀuh mâo ôh mĭt wa. Hlei ƀơ̆ng anăn, Yuăn ñu ƀơ̆ng lĕ. Ih thâo mơ̆ nguyên nhân lý do hiưm pă Yuăn ñu ƀơ̆ng. Yuăn ñu ƀơ̆ng ih kăn ñu mâo ƀơ̆ng prăk. Jing mei anăn lĕ jing mnuih, ƀing đuĕ kdăp jing hma ñu jing. Brei ih ƀuh. Mei ƀuh kơ jih lăn anei, mei thâo kơ lăn anei. Săm hiưm čê ngă. Ƀiădah lĕ mei ôh mei gŭt ôh, gĭt mei dih. Anăn mơ̆ng ƀai anăn, yua kơ anăn mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang ta ka mâo tlei gŭm gôp ôh. Tơdah mâo tlei gŭm gôp, sa hru ngot, sa kčok êa prăi. Anăn ñu ta mâo yua, săm ta knem Yuăn tŭ čŭm kơ ta ôh anăn. Mơ̆ng anăn yơh. Ta lu ayŏng adei mĭt wa ta tui pĕ ti tinggal dih. Yua anăn ayŏng adei. Anăn anei ƀuh anei lĕ ƀuh hĕ pih păng ƀing phung roh či yơh. Tŭ čŭm kơ ta, bia rei ngot ta, bia rei brei ƀơ̆ng ta anei dih pă. Ñu rei ta ñu mă brei rup, mă brei anăn tăm bia mthưr, ayŏng mthưr, mơ̆ng kông dŏng ti ñu dih, gŭm gôp ñu yơh, ƀuh yơh. Pơ dai ƀuh mă anăn kơ dei ƀơ̆ng. Yua anăn mĭt wa ayŏng adei, pih păng kơ klei anei hăng klei. Brei ih ƀuh klă. Mei lĕ jing lĕ mnuih anăn lĕ jing ñu mâo. Ƀơ̆ng mâo ƀơ̆ng kông ngăn kah ñu ngă, dŏng mâo kông ngăn ñu mâo ngă. Tui anăn, anăn mei ƀuh đa dŏng klei anei. Anăn mei mthưr anăn lĕ kiăng kơ mĭt wa ayŏng adei ta, mâo sa pran sa jua, lĕ năm lĕ luh wa ayŏng adei ta ôh. Lĕ wăt ayŏng adei plei pla dơ̆ng anih lăn čar Việt Nam, răng kơ klei hdĭp ta ih, leh dơ̆ng năm hmư̆ gưt hăng klei Yuăn. Ră anei Yuăn ñu mplư brei ih pih hma brei ih jel keo tâo ih, ih leh. Nah čô čeh ih kiăng hlŭn ih leh ră anei gĭt ñu kiăng tông. Dua sa mta ñu kiăng ngă ih. Dua sa mta gĭt sa mta ñu ka pơjing ih anăn ka. Pih păng ană ƀuôn sang ta ñu krư̆ mơ̆ng war hmô ñu. Đa mă wai prăk. Đa lĕ lu čan prăk ñu yua anăn. Xã hội đen dih yơh. Lu ñu čan hŏng anei ană ƀuôn sang đa dŏng đa 100 triệu, đa 200 triệu, đa 1 tỷ, 2 tỷ, tui mă nơh anăn. Krư̆ hrŏm ƀing mơi brŏk lĕ sang krư̆ đei dŏng, knŭk kna anei dŏng ƀing ngân hàng anei anăn 3 tỷ, ih mĭn lĕ. Ñu ƀă dŏng 3 tỷ, mâo ƀă biă. Tui anăn yơh, ta ƀuh ñu lợi dụng. Tơdah ta amâo mĭn ôh kơ lĕ anei lĕ. Ta pơjing sang anôk anăn biă. Anăn mông anei mnĭt anei. Bơni kơ bi păng kơ ƀuôn sang khăp ing, mâo mnĭt anei bi mông leh, mâo mnĭt anei mă đôi ling hlei ruă ruê krăp mông, brei kơ ană ƀuôn sang đei găn ing, brei đei ih ƀuh tui, hrăm tui, wăt kơ mei pô kơ mei kiăng ƀă, mă prăk kơ ană ƀuôn sang, khŏm mâo tơlơi pul, ta bi ing. Bơni ta ƀă anih ta ƀuh leh.